Feley may, mari mari pu peñi, pu lamngen, mari mari kom pu che. Fachantü ta tukulpayafiyiñ meli troy dungu, meli troy kimün, feymew müley tamün allkütuael, longkontukuael dungu, feymew ta kimaymün doy mapudungun. Fachantü ta tukulpayafiyiñ ta chumngechi ta mülekey ta dungu dungungechi inawentun. Vamos a hablar de un tema sobre las palabras reduplicadas, que en mapudungun existen. ¿Y qué son las palabras reduplicadas o la reduplicación? Es un procedimiento de formación de palabras presentes en el mapudungun. Se forma por la repetición de una palabra para crear una nueva palabra. Hay diferentes tipos de palabras que se reduplican. Hay sustantivos, hay verbos, principalmente. Pero también hay casos en que las palabras solas, sin la reduplicación, no tienen significado. O sea, tienen que ser reduplicadas para que signifiquen algo, sobre todo cuando se trata de sustantivos. Por lo tanto, hoy día vamos a hablar de la reduplicación de palabras, dungu dungungechi inawentun. Femngechi feypiafiyiñ tüfa. Feymew müley tamün allkütuael, tüfa mew ta feypiley ta dungu: femkilnge, cherkenu pingeafuymi. Wünelu mew, kiñe troy mew nütramkafiyiñ nga dungu, tukulpafiyiñ nga dungu, chumngechi nga kimchengeam, chumngechi nga norchengeam, iñchiñ taiñ pu mapuchengen, pu peñi, pu lamngen. Tüfachi dungu rume fali, kimün chengeam, kimchengeam ka kümechengeam, müley taiñ wünelu mew ta norchengeam, nor rakiduamngeam. Feymew müley taiñ tremküleam taiñ pu che, tremküleay taiñ rakiduam, taiñ mongen. Chumngechi ñi tremkülen, ka femngechi müley taiñ tremküleael em taiñ kimam, taiñ kimchengeam. Welu kiñeke mew felekelay dungu, feymew müley tamün rakiduamal, ngüneduamal ta mongen. Pu füchakeche, pu ñuke, pu chaw, pu laku, doy wünenkülelu, ka antü chengeaymi, pikey, ka antü rüf chengeaymi. Algún día serás persona en plenitud. Fey rüfküley feychi dungu, welu rüf chengeam müley taiñ wünelu mew allkütual ta dungu, allkütual ta nütram, taiñ rüf chengerpuael, chengerpuael taiñ mongen, chengerpuael taiñ rakiduam. Femngechi chengerpuaiñ, pu peñi, pu lamngen. Welu ka feypipen nga, müley taiñ kintuael ta feychi kimün, kintuael ta feychi nütram, taiñ rüf doy kimam, taiñ doy chengeam ka antü. Müley taiñ llellipuael, ngillatuael ta elkimünpelu, elukimünpelu, elunütrampelu. Femngechiley taiñ mongen taiñ pu mapuchengen. Femngechiley taiñ kimün taiñ pu mapuchengen. Feymew müley taiñ kintuafiel feychi kimün, feychi nütram. Hay dos conceptos importantes en nuestra cultura, y los füchakeche, los ancianos, y esto tiene que ver también con las actitudes, cómo se va formando las personas. Y por ello, digamos, existe el concepto, por ejemplo, femkikilnge, cherkenu pingeafuymi. No actúes de esa manera, pueden decir que no eres persona, ¿ya? En esta frase se reserva la función del control social y la importancia de la conducta de las personas. Pero por otro lado también existe el concepto ka antü chengeaymi, algún día serás persona en plenitud. Y ese es un mandato para que cada persona, cada individuo llegue a ser persona. Pero para eso también hay que buscar el kimün, hay que buscar el conocimiento. Feley may, pu peñi, pu lamngen, wünelu mew tukulpafiñ tüfachi dungu, tamün rakiduamal, tamün ngüneduamal, taiñ kintual feychi kimün, kintual feychi nütram, feychi rakiduam. Por lo tanto, como le dije anteriormente, vamos a hablar del tema de la reduplicación de las palabras. Acá tenemos algunos ejemplos con respecto a la reduplicación y expresiones de palabras reduplicadas. ¿Chem doy ayükefimi? ¿Chem doy ayükefimi? Wanglen doy ayükefi traytrayko, Andrés doy ayükefi trentren mawida, iñche doy ayükefiñ Kodkod lof. ¿Eymi kay chem doy ayükefimi? Entonces, en este ejemplo, estamos usando palabras reduplicadas, donde dice, a Estrella le gusta más la cascada, que significa traytray, traytrayko. A Andrés le gusta más la montaña trentren, trentren. Palabra reduplicada, trentren. A mí me gusta más la comunidad de Cozcoz, Cozcoz. ¿Y a ti qué es lo que más te gusta? Pu peñi, pu lamngen. Entonces acá tenemos palabras reduplicadas. Y así hay muchas palabras reduplicadas en mapudungun que al nombrarla en forma separada no tiene sentido. Coz, por ejemplo. Tren, tray, no significa absolutamente nada. Pero también, pu peñi, pu lamngen, ka müley ta üñüm, ka müley ta iñchiñ taiñ pu mapuchengen, mapuche pingey, ka müley ta mapudungun, pingekey mapudungun, re femngechi no. Müley ta kom wallontu mapu mu, kom mongen mew, kom itrofill mongen mew, müley ta, niey ta dungu, pikey ta fütakeche. Niey ta nütram. Dungukey, welu kiñeke mew iñchiñ taiñ pu che feyentukelafi feychi dungu. ¿Chumngechi am dunguay? ¿Chengey am dungualu? Pikey kiñeke che, welu feyentun mu, iñchiñ taiñ feyentun mu, kom wallontu mapu, kom wall mapu, niey ta dungu, niey ta ngen, niey ta püllü, niey ta ngünen. Feychi dungu müley tamün longkontukuafiel. Estimados pu peñi, pu lamngen, la cultura mapuche y el habla mapuche tiene mucha relación con la naturaleza. De ahí también el nombre mapudungun, que quiere decir el habla de la tierra, el habla de la naturaleza, del cosmos y todos sus elementos. Para el mapuche todo lo que existe tiene un ngen, tiene un newen, tiene püllü, tiene un ngünen, pero también tiene un dungu o un dungun, un habla. Y permanentemente el dungun nos está comunicando algo, pero no siempre logramos comprender o percibir lo que la naturaleza está manifestándonos. Hemos perdido quizás esa capacidad de poder percibir lo que la naturaleza nos dice. Por lo tanto, tenemos que recuperar también ese kimün, esa sabiduría. Ahora mismo, por ejemplo, en este tiempo, para muchas personas el hecho de que se hayan secado, por ejemplo, los coligües, las comunidades, era anuncio de que venía algo malo. Y todos los peñi y lamngen que tenían ese kimün dijeron, vamos a tener seguramente algo negativo, algo que nos va a afectar a todos. Y en esa situación estamos hoy día. Por lo tanto, también dentro de esto del dungun, las aves, los pájaros también tienen dungun, nos transmiten dungu. Y por lo tanto, a continuación vamos a dar a conocer qué nos dicen, cómo nos hablan las aves, cómo nos hablan los pájaros. Feychi dungu ka femngechi tukulpayafiyiñ, pu peñi, pu lamngen. ¿Chumngechi dungukey üñüm? Pu üñüm münaley dungun mew. Tregül, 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 tregül pikey ta tregül. Füdü ka femngechi dungukey, müley ta tregül, müley ta füdü, müley ta kilkil. Kom üñüm reke niey ta dungun. Feymew pu taiñ pu che, taiñ pu fütakeche yem üñüm ka dungukey pikefuyngün, welu kiñeke mew iñchiñ feyentukelafiyiñ feychi dungu, kimlafiyiñ feychi dungu, welu fantepu ta müley taiñ kulpayafiel ka femngechi feyentuyafiel. Müley ta tregül, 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 tregül pikey ta tregül. El treile dice tregül, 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 dice nuestro antepasado. Entonces transmite un dungu. Iñchiñ reke taiñ chengen nieiñ dungu, welu ka femngechi pu üñüm ka femngechi nieyngün ta dungu. Füdü ka, wipipipipi, wipipipipi pikey ta füdü. La perdiz dice wipipipipi, wipipipipi. Entonces es un dungun. Ti kilkil, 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 kil pikey ta kilkil. El kilkil es el búho. ¿Chumngechi dungukey trengka, peñi pu lamngen? ¿Kimnieymün chumngechi dunguken ta trengka? ¿Kimniefimün feychi üñüm? Tregül, tregül pikey ta tregül. Tregül, tregül, tregül pikey ñi dungu. Peñi pu lamngen, müley taiñ allkütuafiel ta üñüm chumngechi ñi dunguken. Kom mülechi üñüm lof mew dungukey, müley tañi küme allkütuafiel müten. Bien. Decíamos que hay palabras reduplicadas, por ejemplo, las aves también tienen estas palabras reduplicadas, pero también en nuestro dungun de nosotros los che también hay palabras del mapudungun que son palabras reduplicadas. Trapa trapa, por ejemplo, maya maya, chol chol o trol trol, truf truf, koy koy, fiw fiw. Así hay muchas palabras reduplicadas: yew yew, yaw yaw, küll küll, may may likan, yaf yaf, ngülaw ngülaw, law law. Tenemos hartas palabras en mapudungun que son palabras reduplicadas. Hay muchos lawen que son palabras reduplicadas, por ejemplo, ngülaw ngülaw. ¿Chem anta ngülaw ngülaw? ¿Chem anta may may likan? ¿Chem anta yaf yaf? Müley tamün kimal feychi dungu. Eymün kintuafimün chem ñi ngen feychike nütram, feychike dungu. Koy koy, ¿chem anta koy koy? ¿Chem anta truf truf? ¿Chem anta trol trol? ¿Chem anta trapa trapa? ¿Chem anta fiw fiw? Feychi dungu tukulpayafingün, peñi pu lamngen. Estimados alumnos, alumnas, peñi pu lamngen, hoy día hemos tratado el tema de las palabras reduplicadas en mapudungun. Existen muchos conceptos, términos en mapudungun que tienen esa connotación y los invito, digamos, a seguir profundizando en las palabras reduplicadas, en los lawen. Hay muchos lawen que tienen nombres reduplicados, ngülaw ngülaw, por ejemplo, may may likan, yaf yaf. Fentreley ta femngechi dungun, müley tamün kintuafiel, müley tamün longkontukuafiel, müley tamün kimafiel, feymew ta amuleay tamün mapudungun, amuleay tamün kimal ta mapudungun, femngechi tüfake ta kimi, tüfake ta mapuche pingeaymün, femngechi ta yewelayaymün tamün mapudunguael. Peñi pu lamngen, fantepuy tüfachi dungu, fantekünuafin, welu müley tamün eymün tamün yem püramnieafiel, müley tamün doy kintual, tamün doy kimal. Fey müten, pewkayal, ka antü ka pewkületuay.